tânisi, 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 tânisi. How are you? How are you? namôya nânitaw, namôya nânitaw, namôya nânitaw, namôya nânitaw. I am fine, I am fine. awîna kiya? awîna kiya? awîna kiya? awîna kiya? Who are you? Who are you? tânisi kitisiyihkâson? tânisi kitisiyihkâson? tânisi kitisiyihkâson? tânisi kitisiyihkâson? What is your name? What is your name? tânisi ê-isiyihkâsoyin? tânisi ê-isiyihkâsoyin? tânisi ê-isiyihkâsoyin? tânisi ê-isiyihkâsoyin? What is your name? What is your name? Wayne nitisiyihkâson. Wayne nitisiyihkâson. Wayne nitisiyihkâson. Wayne nitisiyihkâson. Wayne is my name. Wayne is my name. tânitê ohci kiya? tânitê ohci kiya? tânitê ohci kiya? tânitê ohci kiya? Where are you from? Where are you from? amiskwacî-wâskahikanihk ohci niya. amiskwacî-wâskahikanihk ohci niya. amiskwacî-wâskahikanihk ohci niya. amiskwacî-wâskahikanihk ohci niya. I am from Edmonton. I am from Edmonton. onihcikiskwapiwinihk. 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 Saddle Lake. Saddle Lake. kinokamâsihk. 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 Kehewin or Long Lake. Kehewin or Long Lake. ayîki-sâkahikanihk. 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 Frog Lake. Frog Lake. amiskwacî-wâskahikanihk. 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 Edmonton. Edmonton. kâ-miyosicik kinosêwak. kâ-miyosicik kinosêwak. kâ-miyosicik kinosêwak. kâ-miyosicik kinosêwak. Goodfish Lake. Goodfish Lake. tipahaskânihk, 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 tipahaskânihk. From the reserve, from the reserve. manawânisihk, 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 manawânisihk. St. Paul, St. Paul. wîki, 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 wîki. To live at, to live at. niwîkin, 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 niwîkin. I live at, I live at. kiwîkin, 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 kiwîkin. You live at, you live at. wîkiw, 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 wîkiw. She, he lives at. She, he lives at. ê-wîkiyân, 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 ê-wîkiyân. I live at, I live at. ê-wîkiyin, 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 ê-wîkiyin. You live at, you live at. ê-wîkit, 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 ê-wîkit. She, he lives at. She, he lives at.